Trapanisi, u fattu chi ddu sardu, dici, cu chistu ci si pò avvicinari, e si misi a fari l'impresariu. E si scrissi a l'antiracket, tutti cosi scritti. Ah, ecco, mi dissi, vuliti fari, fari, pi mia a iddi nun interessa né unu né mancu l'autru. Nun ti interessa né unu né mancu l'autru? Cioè, infatti nun poi turnari, chi tuttu un paisanu ddà, zoccu vonnu fari ci fannu, nun mi Capitu ca tu nun lu voi diri. Ah, nenti, ancora nenti? No. Minchia, aspetta, megghiu nun ci pensa a vui. Minchia, lu sannu parecchi chi chistu mo nun nesci un paisi, comu cazzu, com'è? Un nun nesci lu fazzu, picchì mancu iu pozzu nesciri, ma allora magari, dai, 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 tuttu bonu. Dai, poi, chi sembra. Ma tuttu è imbrugghiatu, sai, minchia, cca tuttu è... Siccomu già unu è tagghiatu, nun nesci chiù mancu di rinniri, picchì finitu. E mo tu cosa chi dici? Eh, nun è chiù successu. Stavu di russu, staiu facennu la... 600.000 euro. E nenti, è giustu chi n'avevanu puru, picchì hannu a mettiri la lignata. Ma manciari puru, anchi picchì manciari, ieri manciamu ieri. Ci sunnu 400 pirsuni, avevamu scavatura, avevamu muratura, avevamu carpinteri, avevamu ferraiolu, tutti cosi, nun avevamu problema di tiniri, nun c'è... Nun è chi va beni, no, sta muratura di la carpinteri, chiddu... Lassamu a finiri sti cosi. Stu paisi nostru, i cavaddi nun hannu a fari nenti. Ci vuleva fari la pelliccia Pellegrino. Comu la Pellegrino, ci vuleva fari la pelliccia. Puru. Di supra. Ora re. Da pi Pasqua. Eh, ci poi pruvari. E iu sugnu sempri amicu di l'amici, quannu iu tornu a la mamma, iu tornu a la famigghia. Allura, cu fornu. O si pò o nun si pò.